Багъалы жамагъат, Аллаху Субханаху уа Тааланы бирлигине шагъатлыкъны юсюнден айта, Аллаху Субханаху уа Тааланы динине кирген заманда, шагъатлыкъны айтхан заманда динни ахчышы ол: «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله». «لا إله إلا الله» деген сёзню биз айтхан эк. «لا إله إلا الله» деген сёзню юсюнден бир къауум затны эсгерген эк. Ол жаннетни ахчышы болгъаныны юсюнден айтхан эк. Аны бла бирге ахчыш къуру кесиллигине ишлемегенини юсюнден да айтабыз. Нек дегенде, «لا إله إلا الله» ол жаннетни ахчышы эсе, хар ахчышны да кесини тишлери болады. Аны тишлери уа ол ислам динни фарзлары уа. Аны юсюнден айтхан эк, шахадатны экинчи жарымыны юсюнден айтыргъа излейме. Ол да Мухаммадны, файгъамбар саллаллаху алейхи уа салламны, Аллаху Субханаху уа Тааланы келечиси эм сыйлы къулу болгъаныны юсюнден. Аны магъанасы не болгъаныны юсюнден. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи уа салламгъа биз Аллахны къулуду, келечисиди, файгъамбарыды деген заманда не затны юсюнден айтханыбызны ангыларгъа керекбиз. Жангыз да сёзле бла аны файгъамбарлыгъына шагъатлыкъ этген ол жетемиди? Огъесе андан да башха затмы керекди бизге, аны юсюнден айтыргъа керекбиз. Мухаммад файгъамбарны Аллаху Субханаху уа Таала кесини ахыр келечиси этип иеди. Умметлеге жибереди. Къуру араплагъа угъай, башхаларына да, къыямат кюннге дери не халкъ жашарыкъ эсе да, не адам жашарыкъ эсе да, миллетине да къарамагъанлайына, Аллаху Субханаху уа Таала барысына да файгъамбарны жибереди. Аны ючюн файгъамбарны сёзлери бар. Аллаху Субханаху уа Тааланы сыйлы келечиси файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, айтады: «لا يسمع بي أحد من هذه الأمة يهوديا كان أو نصرانيا فلا يؤمن بي إلا كان من أصحاب النار». Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам хадисинде алай айтады: «Бу умметден къайсы да, — дейди, — мени эшитип, — дейди, — чюйютлю болсун, христианлы болсун, сора мени ызымдан бармаса, — дейди, — ислам диннге кирмесе, Аллаху Таалагъа ийнанмаса, жаханим отунда кюер, — дейди, — жаханимге кирир, — дейди, — жаханимни ахлуларындан болур», — дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам кесине файгъамбарлыкъ келген сагъатдан башлап къыямат кюннге дери бусурманы да, гяууру да, барысы да умметимден, дейди. Бу умметден чюйютлюсю болсун, христианы болсун, мажусисю болсун, къайсы да болсун, мени хапарымы эшитип, Аллахны динине кирмесе, жаханим ахлуларындан болурла, дейди. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи уа салламны файгъамбарлыгъына шагъатлыкъ этген, ол аны ызындан баргъанны магъанасын тутады. Ол шагъатлыкъ бизни бош сёз болмагъанлайына, женгил сёз болмагъанлайына, кесибизни Аллаху Субханаху уа Таалагъа жууукълашдырабыз деп зикир этген заманда, биреуню къулагъына ариу эшитилирча, биреуню тилинден ариу сёз чыгъарча хайырланнган сёз тюйюлдю, аны магъанасы бар дегенни ангыларгъа керекбиз. Аны ангылар ючюн а биз ары дери да бир къауум затны ангыларгъа керекбиз. Мухаммадны файгъамбарлыгъына шагъатлыкъ этиуню шартлары бар. Биринчиси, ол Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи уа салламны сюннетин билген. Мухаммад файгъамбарны сюннети барды, аны сёзлери барды, аны шериатда жорукълары барды. Аллаху Субханаху уа Таала анга берген оноу бла, хукму бла салгъан жорукълары бар. Кесинден къурагъан угъай, Аллаху Субханаху уа Таала анга берген, анга юйретген, анга тюшюрген. Ол сюннетни билген, аны ызындан баргъан. Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам айтады: «عليكم بسنتي وسنة الخلفاء المهديين من بعدي». Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам айтады: «Сизге да, — дейди, — тутугъуз, сизге къойгъанма сюннетими эм мени ызымдан келген ахшы халифлени сюннетлерин», — дейди. Башха хадисинде уа айтады: «عضوا عليها بالنواجذ, тишлеригизни арты бла, къаты тишле бла, тамырлы тишле бла тутугъуз», — дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам бизни сюннетин тутаргъа, аны ызындан келген халифлени сюннетлерин тутаргъа чакъырады. Андан сора файгъамбаргъа сюймеклик. Сюймеклик. Сюймеклик деген заманда сюймекликни кимге да болады, неге да болады, алай ол сюймекликлени барысындан да Мухаммад файгъамбаргъа сюймеклигибиз кючлюрек болгъан. Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам айтады: «لا يؤمن أحد حتى أكون أحب إليه من ماله وولده والناس أجمعين». Иманы толу боллукъ тюйюлдю, дейди. Иманы толу боллукъ тюйюлдю кишини да Мухаммад файгъамбарны, Аллахны келечисин мюлкюнгден да, балангдан да, адамланы барысындан да бек сюйгюнчюге дери, дейди. Сюймекликни юсюнден айтхан заманда, баламдан да, атамдан да, анамдан да, халкъдан да, барысындан да бек сюерге керекме деген заманда файгъамбар бизге нени ангылатыргъа сюеди? Адамны бир жукъгъа тюртген кюч-къарыу бар, бир затны этдирген. Не да къоркъмакълыкъ болады, ол да жангыз да бир Аллахха болургъа керекди. Не да умут этиу болады, ол да жангыз да бир Аллахха болургъа керекди. Не да сюймеклик болады, ол да жангыз да бир Аллахха болады. Эм Аллаху Тааля бизни кимни сюерге буюргъан эсе да, аланы ичлеринде бек биринчиси, бек башчылары, бачамалары, ол Мухаммад файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа сюймеклигибиз атабыздан да, анабыздан да, балабыздан да, халкъдан да кёп болса, этген ишибизде кёрюнеди. Мен сайлам этген заманда бир затны, эки затны юсюнден, нени сайларыкъма? Неге аудурлукъма оноуму? Халкъымы оноунамы? Баламы жанынамы? Атамы, анамы жанынамы? Огъесе базманны экинчи жанында Аллаху Субханаху уа Тааля бла эм ол сюерге буюргъан файгъамбарыбызмы турлукъду? Былайда тууады соруу. Къайсы жанына аудурабыз биз ол базманны? Сюймеклик алайда кёрюнеди. Къайры аудура эсенг да, сюймеклик да, къоркъмакълыкъ да ары жанына аууду. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа, ол келтиргеннге, аны айтхан сёзюне ийнаннган. Шахадатны магъанасына, Мухаммад файгъамбар келечиди дегеннге ийнанабыз дегенни шартларындан, шагъатларындан, аны айтхан сёзюне ийнаннган. Аллах Субханаху уа Тааля сыйлы китабында айтады: «Я айюхаллазина аману иттакъуллаха ва амину би расулихи». Аллах Субханаху уа Тааля айтады: «О Аллаху Тааляны бирлигине ийнаннганла, ийнаныгъыз Аллахха, эм ийнаныгъыз аны келечисине», дейди. Аллах Субханаху уа Тааля сыйлы китабында бизге бир жорукъну айта эсе, бир жукъну юсюнден айта эсе, бир затны халал эте эсе, бир затны харам эте эсе, анга бой салгъаныбыз, ийнаннганыбыз, аны бла бирге файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны айтхан сёзюне ийнаннган. Аллаху Тааля сыйлы китабында айтады: «Ва ма янтикъу анил хава, ин хува илля вахьюн юха». Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам юсюнден айтады. Ол кеси кесинден айтхан сёзю тюйюлдю, дейди. Ол Аллаху Таалядан келген илхамды, дейди. Аллах Субханаху уа Тааля файгъамбаргъа кесинден сёлешмейди, дейди. Хукму айтса, бир затны халал, бир затны харам этсе, ол кесини акъылына келген, кесини хауасы тюртген сёз тюйюлдю, дейди. Ол Аллаху Тааляны буйругъуду, дейди. Биз файгъамбарны сюннетин тутабыз десек, биз къойсакъ да ол сюннетни, бизге андан жукъ да боллукъ тюйюлдю дегенча ангыларгъа керек тюйюлбюз. Ол Аллаху Тааляны буйругъуду. Мухаммадны сюннети, ол Мухаммадны акъылына келген акъыл тюйюлдю. Ол Аллаху Субханаху уа Тааля анга берген буйрукъду. Бирле алай алмайла. Фарзла Аллаху Таалягъа, сюннетле уа файгъамбаргъа. Файгъамбар кимди, кесинден санга бир затны буйрукъ этеди? Фарзны этеме да Аллахха табынама, сюннетни этеме да файгъамбаргъамы табынама? Угъай. Файгъамбарны да Аллаху Тааля жиберген. Аны сюннетин да Аллаху Тааля буюргъанды. Ол Мухаммадны кесини акъылына келген акъыл тюйюлдю. Мен сюннетни этген заманымда, файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны бир сюннетин эте эсем, сакъал болсун, мен Мухаммадны акъылына келген затны этмейме. Мен Аллаху Субханаху уа Тааля Мухаммадха «Айт, халкъынга жетдир, этсинле» деген буйрукъну этеме. Ол Аллаху Тааляны буйругъуду. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны сюннети, ол Аллаху Тааляны буйругъуду, файгъамбарны сёзю бла, аузу бла айтылыннган. Аны ючюн Аллаху Субханаху уа Тааля бизге Къуранда нени айта эсе да, файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам бизге нени буюра эсе да, анга ийнаныу, аны не ары, не бери тюртгени уа, Къуранда бар эсе этеме, файгъамбарны сюннети бла уа ойнаргъа боллукъду деген акъыл, ол Аллаху Субханаху уа Тааляны разылыгъын излемеген, Аллаху Тааляны шериатын ангыламагъан билимсиз, жахил адамны сёзюдю. Тёртюнчю шарты — бой салгъан. Ийнаннгандан сора, билгенден сора бой салгъан. Аллаху Субханаху Тааля айтады: «Я айюхаллазина аману атиуллаха ва расуля». Аллаху Субханаху Тааля айтады: «Бой салыгъыз Аллахха эм Аны келечисине», — дейди. Бой салыгъыз Аллахха эм Аны келечисине. Кимге эсе да бирге угъай, келечисине. Былайда Аллаху Субханаху Тааля келечисин кесинден сора бой салдырыргъа буюргъаны бла бизге хапар тауусулуб къалады. Айтдымы Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам буйрукъну, ол Аллаху Субханаху Тааляны буйругъуду. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам кесини хадисинде алай айтады: «Куллу уммати ядхулуналь джанната илля ман аба». Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Бютеу умметим да джаннетге кирликди», — дейди. «Бютеу умметим да джаннетге кирликди», — дейди. Къууаныгъыз, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны умметинден ким эсе да. Ким кирирге сюймесе да, дейди. Ол сюймегенледен къалгъанла, дейди. Бютеу умметим да джаннетге кирликди, ол кирирге сюймегенледен къалгъанла болмаса, дейди. Сора Аллаху Субханаху Тааляны келечисине сордула, дейди, асхабла: «О Аллаху Тааляны келечиси, кимди ол кирирге сюймегенле? — дейди. Джаннетге кирирге сюймейме деб ким айтырыкъды?» — дейди. «Кимди ол?» — дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтды, дейди: «Фаман атаани дахаляль джанна, ва ман асани факъад аба». Ким манга бой салса да, ол джаннетге кирир. Ким бой салыргъа унамаса да, олду аякъ тиреген, унамагъан, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам былайда умметни экиге юлешеди. Кесини умметин экиге юлешеди. Бютеу да джаннетге кирликдиле, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа бой салгъанла. Алай Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа бой салыргъа унамагъанлай аякъ тирегенле уа, аны буйругъуна къажау тургъанла, алалла, дейди, джаханимге кирлик. Алалла джаннетге кирмегенлей да къаллыкъла. Аллаху Субханаху Тааля барыбызны да Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны байрагъы тюбюнде джыйсын. Аллаху Субханаху Тааля сыйлы китабында айтады: «Ва ма атакумур расулу фахузуху, ва ма нахакум анху фантаху». Аллаху Субханаху Тааля айтады: «Сизге нени келтирген эсе да келечи, алыгъыз», — дейди. «Сизни неден тыйгъан эсе да, андан тыйылыгъыз», — дейди. Аллаху Субханаху Тааля Къуранда кеси буйрукъ береди. Ким Аллаху Субханаху Тааляны келечиси нени келтирген эсе да, нени буюргъан эсе да сизге этигиз деб, аны алыгъыз, дейди. Неден тыя эсе да сизни, нени сизге харам этген эсе да, андан тыйылыгъыз, дейди. Аллаху Субханаху Тааля Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа оноучулукъну, башчылыкъны джерин береди. Анга бой салгъан, анга къажау сюелген. Аны эт дегенин этген, аны къой дегенин къойгъан. Ол Аллаху Субханаху Тааляны хукмусу тюйюлмю? Андан сора, бой салабыз дегенибизден сора, ибадат этиу. Аллаху Субханаху Таалягъа табыныу. Аллаху Тааля хар затны да иесиди, Анга шагъатлыкъ, ол Анга табыннган магъананы тутады, деб айтхан эдик ётген жумада. Алай биз Аллаху Субханаху Таалягъа къалай табыныргъа керекбиз? Аллаху Таалягъа биз къалай табыныргъа керекбиз? Мени акъылыма къалай келе эсе да алаймы? Огъесе сени акъылынга къалай келе эсе да алаймы? Къалай табыныргъа керекбиз биз Аллаху Субханаху Таалягъа? Аны оноуун ким этерикди? Ол табыныгъыз деб ким буюра эсе да, ол этерге керекди. Сен биреуленни юйюне ишлерге бара эсенг, хунасын къаларгъа. Хунаны къалай къаларгъа керек болгъанын, къалайда къаларгъа керек болгъанын, не бла къаларгъа керек болгъанын, не заманнга къаларгъа керек болгъанын, оноуун сенми этесе, юйню иесими этеди? Кимди оноучу? Юйню иесине керек болмагъан жерде барыб, ариу хуна къаласанг, ол санга анга хакъ берликмиди? Мен сенден тилемегенме ол хунаны къаларгъа. Къыйынынг да, хар затынг да исрафды. Аны юсюне къошуб, ол мени кирпичлерими элтиб керексиз жерде исраф этгенинг ючюн соргъан да этерме. Бойнунга да тагъарма. Сора Аллаху Субханаху уа Таалагъа, аны дининде къалай табыныргъа керек болгъанына биз оноу этергеми къалгъанбыз? Кесибизни акъылыбызгъа келгенча, Аллаху Субханаху уа Таалагъа табынама деб, къыйынымы да салыб, мюлкюмю да тёгюб, заманымы да ётдюрюб, сора Аллаху Субханаху уа Тааланы аллына баргъан заманда сакъларыкъ бу сууаблыкъланы къаяла кибик. Аллаху Субханаху уа Таала Сыйлы китабында айтады: «Букъу этиб, сыйпаб къоярбыз», — дейди. Нек? Аллаху Субханаху уа Таала буюрмагъан затла бла кюрешгенсе. Аллаху Тааланы разылыгъын излемегенсе. Кесинги акъылынга кёре табыннганса. Аллаху Субханаху уа Таала буюргъанмыды санга ёлгенлеринге садакъа бер деб? Буюргъанды. Алай сен не этгенсе? Динде болмагъан тюрлени ортагъа салыб, садакъа этеме деб, мюлкню керексиз жерине тёкгенмисе, исрафлыкъ этгенмисе, диннге къошакълыкъ этгенмисе, сора ол этген ишлеринг ючюн сен Аллаху Субханаху уа Тааладан сууаблыкъ табармыса къыямат кюнде? Табмазса. Табмазса. Нек? Акъылынга келген бла кюрешгенсе. Халкъгъа кёзбау этейим деб кюрешгенсе. Кимни айтханын этген эсенг да, кимни разылыгъын излеген эсенг да, къыямат кюнде Аллаху Субханаху уа Таала аны аллына ашырыб, табарыкъ эсенг анда бир зат. Аллаху Субханаху уа Таалагъа табыныуда биз кесибиз сюйгенча табыныргъа керек тюйюлбюз. Биз Мухаммад файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, къалай буюргъан эсе да, къалай табыннган эсе да, неге юретген эсе да, не жолну ызлагъан эсе да, биз аны бла табыныргъа керекбиз. Аллаху Субханаху уа Таала кеси къалай сюйген эсе да, ол затны буюргъанды. Буюргъанмыды беш ууахты намазны? Намазынгы эт. Буюргъанмыды ораза тутаргъа, фарзын да, сюннетин да? Ол буюргъан заманында эт. Буюргъанмыды садакъа берирге? Ол буюргъанча, ол халинде эт. Керекли жеринде бер. Аллаху Субханаху уа Таала нени буюргъан эсе да, аны толтур. Былайда къайсыбыз барбыз Аллаху Субханаху уа Тааланы буйрукъларын барысын да этиб бошагъанбыз деб? Аллаху Таала Сыйлы китабында айтхан, Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам сюннетинде айтхан буйрукъланы жашауубузда жангыз биришер кере этмегенлерибиз топпа-толубуз. Жангыз биришер кере. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи уа салламны хадислеринде айтылыннган, махталыннган ораза болсун, садакъа болсун, сюннет намаз болсун, ахшы иш болсун. Аланы биришер кере окъуна этгенбизми жашауубузда? Этмегенлерибиз кёбдю этгенлерибизден эсе. Сора аны да этмегенлейине, ол динде болмагъан, Аллахны буйругъунда болмагъан, Файгъамбарны сюннетинде болмагъан затла бла башыбызны да, акъылыбызны да, кючюбюзню да, къарыуубузну да алагъа бериб, ётдюрюб нек турабыз? Башында акъылы болгъан, башында акъылы болгъан адам кесини Аллаху Субханаху уа Таала сорлукъ жашауун анга ахыратында хайыр келтирмезлик затха бериб къалай турады? Хайыр болмазлыкъ затха. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам бизге къалай юретген эсе да, ол халда табылгъан. Аллаху Субханаху уа Таала айтады: «فآمنوا بالله ورسوله والنبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون». Аллаху Субханаху уа Таала айтады: «Ийнаныгъыз Аллахха эм аны келечисине, жаза-окъуй билмеген файгъамбаргъа», — дейди. «Ийнаныгъыз бир Аллахха эм аны сёзлерине, барыгъыз аны ызындан, ким биледи, тюз жолгъа турурсуз». Аллаху Субханаху уа Таала: «Ийнаныгъыз Аллаху Таалагъа эм аны келечисине», — дейди. Келечи уа къаллай келечи? Келечи уа кесинден къурагъан, башха китабладан окъуб айтхан угъай, жаза да, окъуй билмеген, жангыз да Аллахны сёзю бла баргъан файгъамбарны ызындан барыгъыз, дейди. «Ийнаныгъыз Аллахха эм аны сёзлерине», — дейди. Сёзлерине, Сыйлы китабында айтхан сёзлерине, файгъамбар саллаллаху алейхи уа салламны аузу бла айтылыннган сюннетине. Ким биледи, тюз жолгъа турурсуз. Ол экисин этсегиз, ким биледи, тюз ниет бла эте эсегиз, тюз жолгъа турурсуз, дейди. Сора ол затланы этмегенлей, Аллаху Тааланы буйругъун, файгъамбарны сюннетин этмегенлейине, тюз жолда барыргъа къалай умут этерге керекбиз? Алтынчы шарты: Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны ахшылыгъына ийнаннган. Аны кибик ахшы адам улусу болуп, бизге бачама болурча, бизге юлгю болурча, сёзюн алырча, къайтармазча киши да болмагъанына ийнаннган. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам эм ахшыды деп ийнаныргъа керек эсе, мен аны бла бирге ийнаныргъа керекме, андан башха адамны сёзюне тынгыларгъа керек тюйюлме, аны сёзю белгили болуп тургъанлайына. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны сюннети белгили болуп тургъанлайына, башха сёзню кётюрмезге керекме дегенни магъанасы. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде айтады: «Ана саййиду валади Адама яумал къиямати ва ла фахр». Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Мен Адам улуну къыямат кюнде жюйюсханыма», — дейди. «Махтаныу жокъду», — дейди. «Адам улуну къыямат кюнде жюйюсханыма», — дейди. «Адам улуну эм ахшысы менме», — дейди файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. «Махтаныу жокъду», — дейди. Махтанып айтыр кереги жокъду, дейди. Ол алайды, дейди. Аллаху субханаху ва тааля анга берген сый да, даража да олду, дейди. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны эм ахшы файгъамбарладан, башхаланы сыйларын да, намысларын да тюшюрмегенлейине, ахшылыгъына шагъатлыкъ этгенибиз, анга кёре жашагъаныбыз. Жетинчи шарты: аны файгъамбарланы мухуру болгъанына ийнаннган. Файгъамбарланы мухуру болгъанына ийнаннган дегенни магъанасы неди? Мухаммад файгъамбарча башха файгъамбар келликди деп, Мухаммадны айтхан сёзюн тюрлендирликдиле, башха тюрлю болаллыкъды деп сагъыш келтирмеген. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны сёзю, ол къыямат кюннге дери сёздю. Ол ахыр сёздю. Аны оноуу ахыр оноуду. Аны шериаты ахыр шериатды. Аны файгъамбарлыгъы ахыр файгъамбарлыкъды. Анга кибик, анга ушагъан башхасы боллукъду деп сагъыш этмеген, ийнанмагъан. Ол файгъамбарланы мухуруду. Аллах субханаху ва тааля сыйлы китабында алай айтады: «Ва ма кана Мухаммадун аба ахадин мин риджаликум, ва лякин Расулуллахи ва хатаман набийин». Аллах субханаху ва тааля айтады: «Мухаммад болмагъанды сизден бирлеригизни, эркек уруларыгъызны атасы», — дейди. Мухаммад файгъамбарны сиз сизден биригизни атасы болгъаны ючюн сыйларгъа, кётюрюрге керексиз демейди. Алай болгъан, дейди, ол Аллахны келечиси эм файгъамбарланы мухуру. Аллах субханаху ва тааляны келечисиди эм файгъамбарланы мухуруду, дейди. Олду Аллаху субханаху ва тааля файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа берген сый да, намыс да, даража да, жер да. «Ля иляха илляллах, Мухаммаду Расулуллах» деген сёзню айтхан заманда, ол «Ля иляха илляллахны» магъанасына кирген, жаннетни эшигини тишлерин этмегенлейине, тишлерин жонуп, къыркъып, «Мени ахчышым бар» деп, жаннет аллына барсанг, баралсанг, ол ахчыш санга жаннетни эшигин ачарыкъ тюйюл. Нек? Ахчышны тишлери болмагъанлай юйюнге къалай киралмай эсенг да, жаннетге да алай кираллыкъ тюйюлсе. Аны бла бирге Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны файгъамбарлыгъына шагъатлыкъ этгенибиз, ол Аллаху субханаху ва таалягъа табыныргъа керекбиз ол юйретгенча дегенни ангылап, ол женгил сёзге ол ауур магъананы сыйындырып, жашауубузну аны бла бардырырча Аллаху субханаху ва тааля иман берсин. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أستغفر الله.